Sidna Dawud. Ṭallut iwca lamr i warraw n Isṛayil ad ffɣen ad nɣin Jallut. Jallut iǧǧa ugellid axatar, iwɛṛen, iqwa, ur dig-s ra tasa ra ṛṛaḥima. Ffɣen midden kurci, ddun ad nɣin Jallut, walaynni ggden, lḥeqqac nta ixxa. Ar ttinin ur nɣi i Jallut d ukabar-nnes, walaynni ttun idd Ṛebbi subḥanahu da ittɛawan imumen xef ḍḍalem. Amun d-iddan g laya-nnes lkarima: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Ma yettini laya? Da ttini cḥar n bnadem ɣas takemmust n midden rnan akabar akswat. Ddan midden iwḍen ansa imenɣan. Akabar n Jallut d ukabar n Ṭallut. Iffeɣ Jallut seg ukabar-nsen, inna-sen: "Ma gɣin ad iffeɣ mnidi, ma gɣin ad ikk mnidi?" Irgazen n Ṭallut ggden, qqimen ar ttemsmuqaren, tekcem-iten trjajit. Sidna Dawud itter seg Ṭallut, inna-s: "Rix ad dduɣ ad beddeɣ deg wudem-nnes." Ṭallut teɛjeb-as tiɛurma n Sidna Dawud, ibessem, iwca-s iɣir n wuzzar. Sidna Dawud iẓẓay ɣif-s iɣir n wuzzar, iger deg wacar. Iddu iqeddem s wakis ɣer Jallut. La iwsi ɣas carṭ n tẓra, ismun-tent-id seg wasif. Ibedd mnid-as, awar seggan, awar seggan. Ihezza Sidna Dawud tiẓra, iwwet isent Jallut, iqleb-as s aqerru, ibḍu Jallut immet deg wansa. Iḥuf Sidna Dawud, ikkes-as ssif, immet. Amun d-iddan g laya lkarima: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. صدق الله العظيم. Ṭallut issemɣur Sidna Dawud, iga-t d akswat ukabar-nnes, isɣim-it ṭṭerf-as, iqqim allig immut Ṭallut, iɛayd Sidna Dawud ansa-nnes, iga lmarik, iga agellid. Subḥan Allah. Sidna Dawud iwca-s Ṛebbi ic lqudra ur telli ɣas ɣer lɛafit. La yessefsiyay uzzar ar t-issefraɣ. Sidna Dawud da yettgayni ɣas s ufus-nnes bla lɛafit. Alli iɛeddel iɣir n wuzzar, iqqim alli ittɛic seg lḥerfayn. Ṛebbi ɛezza wa jall isder-d ɣef Sidna Dawud lektab mi ittuna Zzabur. Adday t-ittqra Sidna Dawud, da s-tterran leɛwari awal. Ar tteḥbasen ijḍaḍ deg ujenna, ad sseɣden i ugerḍ n Sidna Dawud, iddex Ṛebbi subḥanahu iwca-s iǧ ugerḍ iɣudan. Sidna Dawud issen ad issiwel, iẓir-as wawal. La s-itteg tiɣemmura. Tedda-d ic laya lkarima xef ugerḍ n Sidna Dawud, nna-s iwca Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. La ttini: واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. صدق الله العظيم. Sidna Dawud iḥkem s lɛedl, s ccreɛ nna s-d-iṣṣifeḍ Mulana. Iǧ wass ddan-d ɣir-s sin n midden. Ran ad ibḍu inegrasen, ad asen-iftek timukrisin. Issiwel umezgaru, inna-s: A nnbi-nnex, nekk d urgaz-a nga ummaten g ddin d lmaḥebba. Netta ɣir-s 99 n ixsi. Nekk ɣiri ɣas ijt. Inna: iwc-iyi-tt ad kemmlex 100. Sidna Dawud inna-s: as-is g lmar-nnes. Ddun, iɛayd ɣif-s lḥal, inna: ssɣdx i umzgaru, ur ssɣidx i wis sin. Ucix lḥukm-inu, bra ur asen-sfildx s sin. Iqqim ar ittẓalla, ar isteɣfar i Mulana. Ar isteɣfar, ar isteɣfar, ar isteɣfar, arig as-d-isers Ṛebbi lǧawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانه وتعالى: يا داود، إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. صدق الله العظيم. Iwa i-arawinu, lqist n Sidna Dawud tfeṭṭa. Ar nemmejmaɛ tikkelt tḍnin, ad awit nɛawd xist n leḥdit seg leḥdiyat n lanbiya nni aɣ-d-iṣṣifeḍ Mulana, ad aɣ-nɛten abrid iɣudan. الخزانة متواضعة بالنسبة للمدرسة. نفرض القرآن، نفرض كل شيء. Nta li awzan a-t-ittussan, tayl ssis n lmedṛasa n iqbila n at lqabila. أرسلنا نوحا إلى قومه. تفضل. المدارس. اهدنا الصراط المستقيم.